Hashuu fachnkatkiski no naya arkuafkis mangusa adut kuba arkuafkis haka naya arkuafkis mangusa ta bot mangu kadante na ta amrat bayat kis karante akkam banate no nisku kana karante akurite. Gom matsal dansu moshkinka saidodu goigis i haisu tauma katamu katus mara bergika. Soama ushku bara sa kachnya kursinte nakam baka gadu baki shifuko. Baba baki shiguan kasta umtamba umso atsa bateno. Yes umtu kach kach tubak golista kyama ba Biltsigna parti purtu taisuka. Aidut kyas eshkut kaba bab Dejen Fellek. Gadu bakis sho akuris baba bakis shigenchu inkwats ateno getuko ma bakisteno. Gom matsal kyas kam sukam kyama ba mangu shifu mangu kiza. Bara sanno kusa bakaye santa tus tabam chambana genchuso inkwatsa woguska nakis kingisitinasa yagaba aknka kustakiba hako atntein kotambao ash tukyo getuko gadu baki shigan shokkamte shifuko umtamba umsa ushkus atsabano kozza bakisteno. Gom matsal dansu moshkinka saidodu guan pakis i auma katamu katusun mara bergi soama ushku barasa kachnya kursinte nakwam baki sho guan kasta umtamba umso atsa bakisteno. Yes astu kuba gadu bakish umbata kyama ba Gom matsal dansu Biltsigna parti goigis i ka putut yang hai subaka kyas aidut eshkut kaba bab Dejen Fellek i ush diafa kaite ush defsaba micha. Nmatsal kakiba nakwam bakiska gadu bakish shifuko baba bakish genchuka yisitinasa setushi jel santa aknka kusa nakis kadante yagaba nakis kwatsa isa kurabano akabaka kustakiba saidoduskishi nakis sesamba nakis kwatsa teno getuko ush tatsuso maha bakisteno. Bab Dejenu ush kozdaba micha chwama uskubara sa kachkin akurska nakwam baka baba bakishi guan kasta umtamba umsa atsaba Gom matsal dansu moshkinka saidodu goigis isa yatsu wogusa atsamte badda Gom matsal dansu goigis isa haskba kiso yes michamba uskus adutambe sho utuso saska bakisteno. Gom matsal dansu moshkin saidodu goigis i aidut hai subaba melako mesini baba bakisa genchuka dante umso hinkwatsa isa akurabesh insesse getuko kozza bakisteno. Genchuka dante umtuso nkwatsa is akurabeshi hinsese getuko kozza baba malak atusinte nakiski baba ta katsinte gadu bakishi shifuko baba bakishi bara aitniskishi atsuka nakiska dante emertka ushkus pesham besho aya kiso ushkuska kustakiba mes ushkiso eshkuka genchu ushkus amam besho ush tatso defsa bakisteno. Akan aitnista kumta muhuma naku kessaba zaitaka duk ashkiso shifuka ashku astaba isa kurabana kozzante. Yes genchusa amaba matsal dansu hai subaki sho yatsu woguso defsa bakisteno. Kafi gardu Gom matsal kakiba haimanotakis betin ka dishi katamas takiba Genneta prostansa ba bara i naye duka chalma goigisa isush kubano kozzo. Wangelawi Alemayo Allal yes dianka chuba iswa krabaka yes santa naye duka ushkusush kite akngabano kozza bateno. Mangusa kyamaba balazalak isa krabaka iskis potsambateno. Abi gardu gobi matsaldan susta Genneta getaba kyasier kolu iqa nayedu ha shukutuka istagan beshi uchu bergina padusinte kyasier chalmi matsafa nayeduka ushku is astuki bano bab Alemai Allal mahmbakisten. Genneta kolu is basqatena nkikiba. Esa kurabaka kandian kaba dian sa sucho. Yer qalana we chalma matsafasa naye dubata nushkba gwelitena kiba. Yes shaka nushkba bo na kadante dian kbos gwambas kis kizasta na kadante dian kbos ta agnes kis kiz na naka am kadiab natena dian sasa dian kba. Ke dian sasa na kisa dian diahus kba dirijita kiza. The Word for the World getu kuba dirijita tena na kisa diahus kuba getu tena. Yes diahus yesa diaham beshi. Nkais mba bergi akana uchu bergi akura. Dian sasa nkais mba. Yes santa tus bata tena uchu bergi na tus bata nak. Dian sasa diahus gamte uchu bergi. Tus nasta kai Addis Ababa te tena tus kuba. The Word for the World getu kuba kaju state. Este tus uchu bergi niskde. Yes shishta sani tena dian sasa nkais diahamba. Dian sasa kais diahamba akan ke yes machamba ma uchu bergi akura. Uchu bergi woma dian sasa Matsaf Kudus ta golis kachut kiba isinna. Bului Kidan get ta inna ske Addis Kidan get ta badda kachut kiba tena. Akan kais nse. Ndyang kais ba Addis Kidan bat, we kanu waga get. Na kis edu ka kanu waga. Babu waga tena is get ku ba. Is shaka kanu waga bat. Matios get ku ba. Markos, Lukas, Yohanis, Hawariyas ra get ku ba. Yes kis bat tena ka ndyang ka. Te toche Yohanis ya get ku ba. Pot ba ka ndyang ka ba akura ba ka. Agi is dyan sesa tatam ka tus matsaf tena. Kanu waga bat kiba matsaf. Kwaya, 27sa akura baka. 27sa. 27 yesa. Kaddu golin kach. Naka gwam baskis tangaskisa. Dans nde. Kaddu nakis akura baka. Kaddu edin kach mbaka. Yisish, zet pot. Zet matsaf. Yisish, sag matsaf. Yisish ke 10 matsaf. Yitena spot kura. Dans mbaka, 27 matsaf tena. Haka ndyan kiba 27 matsaf bat isa akura baka. Dyan sesa Matios na nisk bana tena. Markos na nisk bana tena. Lukas na nisk bana tena. Haka kiaba toka matsaf tena kiaba. Yesa asa se kis dyan kiba, gem kiba oacha kizas. Yesa ndyan kiba socho. Haka ndyan kiba ye socho. Matios ongela, tena ndyan ka bosas. As Matios ongela ndyan baka, nak bosa nisk baka. Chalm matsafas is ush kuta baka, bursha kiza kyam beshi, aidu kiza ba, ya bus kis kitnsa, bab Alemai, Shifuko, mahba kistena. Nisnga dante, nisk bosa, sans nten tit kiba goli kiza, sans nten tit kiba. Iditin ki beto. Yesa sans nte nakis, kaddus ndia nisk bosa sans nte titu te, tish nte. Bursha kis, bursha kaya, bursha getn harkuno kiza. Fidela Amara katena, fidela bursha kis, kala bursha kis, nogu bursha kis, edu bursha kis, edu kikin, badda edu ka, goi gustas. Woi bursha bano kizas, nakis kaddus kis, yisnga dante, tish nte ntiet kiba, goli kiza. Yesa Nai edu na tusn kibaka, Nai saru akura bos kis, ekis edu, shubekiam beshi, ekis diapa hashtu kiba, genchuno, ushkush atsam beshi, bab Melaku Mam, ushush kiba, tatsuno, atsamba kisteno. Kaikam beshi, Nai edu ka, kaikam beshi. Chalma chabas nush kumba, itish kona kai, nakis kwai kumba. Protestanta kumba, Ortodoksa kumba, Katolika kumba. Is kachusis kai mircha we kai. Kwangka, Ortodoksa get kuba. Katolika get kai, Nai eduna. Wogu sama shubus ta kai, kai sama gem. Badda gas, badda, badda, tur bata diang gaba. Faranja we gotni yaftena. Gotni abse gas, ambit se sin 20 bergina. 30 bergina ak ndetena. Yes mchama Nai edu mchama kabana. Hash nde kom yap nde. Sports nkuba. Yes gin yab edu kaite ak ngai segas. Waddano artu, gemte gai ga ambatena. Hala wasa pote, wasa pote get mbaka. Turka nastaba. Tus nde nisk nba. Eka atsamba skizas. Eduna wogu sese get nka. Ndir jesas naksa. Dambaka genchu amde sgem. Yerka, yero naksa gats. Yerka ita zehenda, bata nken. Wadda kas ke kabano. Yisina kacho kaikum baka. Wortabas. Kaddu abkis. Ye tushku zushkum baka. Yes mchamba ma, pisi atsuka. Yes mchamba ushkush kaba eduna yisnga genchuka. Dante njan. Haka yerka, man tosus mas mcha. Yisna kaite. Kaduna pot mbaka tusu dedu. Tusu nde sport. Yats emara ka, yats emara inchi kizo. Tswama ushku bara yiri irtaona kaibana, paiknka issaka bano, Kafi gardu polisa haisubo mahaba kisteno. Jes baraso, haimanota bab kiso, ushkus bara ikakiba, kwapas kisa, bara dodus kish, ushkus tusn. Yiri irtaona kaibana, issaka bano, kozza bakisteno. Kafi gardu kiaskamsu mangu, Shifu mangu kiza. Kafi gardu polisa haisu yiri irtaona kaibana tswama ushku barasa harku yafkiso ushkus baru tabano kozza bateno. Gardu polisa haisu mahaba michambana ye tswama ushku baraso haimanota bafkis kwapas kisko yiri irta kaibana ye tswama ushku baraso isbaru tabano mahaba kisteno. Kafi gardu polisa haisu Inspekter Atnafu Abat yiri irtaona kaibana paikin adut kubaka, Kafi gardu harku yafkis, paikin kakits kubakiso, ama bagenchu ishi gardu polisa haisu yats wogiso ama bateno. Tswama ushku barasa naya arkwa kista atsn kwayana ashkuka ukuka motta kaibana ushkus bodusta yirina yankona kaibana yerina motta ushkus kolin kubano kozza bakisteno. Jes bara yega baka ta atsa kwayana umtaba umso yisnka defuska gaduba kisha eshkinte ushkus um kubano mahaba kisteno. Goma tsadka tetnka iskome gaba mangusa bala zala kish defsam bateno. Na ya bar kuskis bara yega baka uimba ushkush ba helana dalabana barash akuramba no guskisa as michamba ushkush diang ke batenta kesin abog yeb ushush ke bata suno ya get nka pot sumbe kisteno. Nsumi abog yeb biget. Abog yeb biget. Akas nki ba gwat a minzi akababa. Minzi akababa tek nki ba. Do uimba baila katenta do nkitu. Gachu mutkut. Gobsu kuskust. Waidak itn yete gebzu gebzt. Gebzu gebzt sheshtn. Wimba bailak sheshtn shesham baskis ka batsaskis sheshi. Yesa is kochi wobam batenta kochi astu. Doduk abba ki zagata abba dodush astu. Yes adanas nop. Yesa wopte ngai gata gebzu bot gebzu yeska angka ka astn angka ka nangka wopte kada ka astn wopte yesa ngemba. Ke kwatsa akura gata gwambar tek kwatsa kotsn keba. Nai kotsoki nai shubiab get shubiab get shubiabish itn talak itn. Itn tala kastn. Do isa oka ipn jarsnt. O te shokum te buhuna am. Buhu ka dansn shash. Jarsnt ye te ika wukut. Do ika um te tek na zgem kiba. Gua mara kwatsa kwats nai kwatsoki. Tala na jarsnt zgem kiba. Madakama bara ye gabaka gatsu gatsu tasuna atnte ushkush diang kiba no. Iya get nko kozmbe kisteno. Madakama bara na ntu sagata. Madakama bara ye gamba getn. Kobo purtamba, zungo purtamba, talo kastamba, dabo kastamba, ye sanangka do um te tek na baram barang keba. Na ya bar kuskis bara ya gabaka ushkush umam bana wobam bana motsuta ba ya bar kuskis yishi ushkush kibano kachinte ushkush um sengkebano ya get nko pit be kisteno. Gira siabishma nangka nchi ngebzin ba ka kaite. Gira siab nak ngibu ka kibe shin obs. Nchi abala ki zagata abala na sot nte gira siab shin obs. Ye sana me arwa ye sana ka shib nte ten kiba. Gumma tsaldan suka kadu beras kis kisa bano kozam te yes ya bar kuskis bara ko isinta akur te ushkush sas kiba no mahim bai kisteno. Nangka isinka aka eskut na ka as gizas ka eskut kwaya isinka pote tek nam pesh kiba. Surong kias eskin ki. Tsara no kias eskin ki eskin komat isnta spot sagata isn bara sa adante tek npesh ke wit. Bara no ush sasn baka ush iya bishi bara ka ush ush ki bata suno pot sumbe kisteno. Do do sishnat sambabi do ise gagata gebzinte hobsinte. Nji ki zagata isak abbalinte katsinte. Nji ki bama giddusinte do do na kabbalinte ngem iskam pesham ba shintotu. Aydut kite itkis ak nga ba naya arko apkis ha hastan iska banateno. Kya ha ba naya arko apkis programa kadante akur kite gem kite. Mangko kadante na tamrat ba itkis kadante ak nga ba nakura baka paik nkoyash.